Överraschen. Frank Pöttermann hett beslaten, mit sien Skatbroder Kuddel Frees to'n Skilopen in de Bargen to föhren. Se bepackt also dat Auto, de Ski op dat Dack un af geiht dat gen Süden. As se poor Stünnen ünnerwegens sünd, malöört dat. Se kaamt in en groot Unweder mit bösen Sneestorm. As mit Kieken un Fohren afsluut nix mehr güng, hoolt de twee bi'n lütt Buernhoff an. Se sünd överrascht, wat en beten öllere, man bannig smucke Daam de Döör apenmaakt. Se fraagt de Fru: „Köönt wi hier woll de Nacht verbringen, bit dat olle Weder vörbi is?“ Se sä: „Jo, dat is wirklich en böös Unweder vundaag. Man ik wahn hier as Wittfru ganz alleen in dat Huus. Ik müch nich, dat ik in't Gereed kaam un de Lüüd över mi snackt. Verstaht ji dat?“ „Man keen Bang“, meen dor Frank Pöttermann. „Wi sünd al heel dankbar, wenn wi in de Schüün in't Stroh övernachten köönt. Un sobald as de Sünn opgahn is, fohrt wi wieder un sünd verswunnen.“ Na, de Daam willigt denn ok in, un de twee sünd ja heel froh, wat se, so hunnemööd as se weren, en Dack över'n Kopp harrn. Annern Morgen harr sik dat Wedder allerbest opkloort, un de twee maken sik op'n Weg to ehren Skiurlaub. 9 Maanden later kreeg Frank Pöttermann överraschend en Breef von'n Afkaten. Man dat hett en bannig lange Tiet duert, bit he dat klook kreeg, wat de Afkaat woll de Wittfru vertreden dee, wo de beiden Skifohrer winterdags övernacht harrn. He also na sien Skatbroder Kuddel Frees hen un fraag em: „Kuddel, kannst du di noch an de smucke Wittfru besinnen? Weetst du, de op'n Buernhoff, as wi op'n Weg to'n Skifohren weren?“ „Na kloor doch, dor kann ik mi op besinnen. Allerbest sogor“, meen Kuddel dor mit en swiensplietsch Smustern. „Segg mal, du oll Sluusohr, hest du ehr tofällig merrn in de Nacht, as ik slapen heff, en lütt Besöök in't Huus un Bett maakt?“ Na, dat is Kuddel ja nu böös pienlich. Man sien Fründ anlegen, nee, dat kann un wull he ok nich. He sä: „Jo, dat mutt ik togeven, dat heff ik daan.“ „Un as se na dien Naam fraagt hett, hest du dor tofällig mien Naam angeven?“ Nu warrt Kuddel ja füerroot un anter bedröbbelt: „Jo, Frank, mien Kumpel, wees man nich böös. Dat heff ik daan. Woso fraagst du dat?“ „Nu, du warrst di wunnern, lütt Jung. Ik heff jüstemang Post von ehren Afkaten kregen. Se leevt nich mehr un hett mi den Buernhoff un ehr Vermögen verarvt.“